بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Нилъеца дарс тун букӀана имам Гъуни магӀард вахиналъул бицунагуха. Гьеле щвезаб букӀараб заман абунани, гьабу уже 1859 соналъул август моцӀ бугеб. Гьале щвезегӀан имамасе уже Чечня букӀа, Дагъистан букӀа, гъобги къварилъана, цинги чамги имамас цадахъ рукӀара наибзабацги имам тана, чамги росабаца имамасул тушбабигун къотӀабиги хъвана, чамги наибзаби сон имамас хӀалтӀудги тун рукӀара, мудирзабилъунги тун рукӀара, цинги цере-цере хӀалтӀудги рукӀара, лъикӀ чагӀинги абун халкъ боркьо цӀарги къадру-къиматги бахинаб букӀа, чамги наибзабаца имамасул тушбаби рачун рокъоргун гъози хъулухъалги гьарун, гъов кӀодолги гьарун, чисда жидего щолеб чиналъе гӀологи, цӀаралъе гӀологи, имам предатарулги ккана. Цинги гьелдеги тӀаде имамасул, имаматалъул хутӀарал гӀадамазул загӀиплъиги бихьун, имаматалъул, имамасул жугьурлъ гъо букӀана имаматалъул боцӀи-малха, казна. Имаматалъул казнаялде, хӀукуматалъул казнаялде тӀаде кӀанцӀулелги раккана, доб бикъулелги раккана, дода хадур лъугьунелги раккана ахиратха. Цинги имам Гъуни магӀард вахар мехалъ имамас цинги цадахъ чагӀиги, цода чагӀи гурун рукӀинчӀо, дураги цинги гьазда ратана, досдас цере дуре щвараб мугьажирзаби ратана цода чагӀиха. Цинги гьаниб абу буго, хадуб дила имам уже, лъец бицун букӀан, имам дувас къватӀирлъар мехалъго, имам тӀалаб абун, анлъго батӀия общий армия къватӀирлъун букӀарлъиха. Хадуб киналго армиябиги цинги имам Гъуни вахар мехалъ серунлъун, Гъуни мегӀер серун ккун гъоз. Гьес абу вах цинги имам магӀард вахун хадуб, гъоб тушбабаца гъоб Гъуни мегӀер серунги ккунила, цинги общий дозул ставка букӀунарха, бищун кӀуди ставка, КӀогьорин абун, доба кӀа букӀана, дубалъуна, Кегерха, гъубалъуна, гъов Баратинскийги дува вукӀана. Цинги бицен буго, гьандов общий, бищун кӀудияв гьав сардарин абуан чани, нилъер тӀахьад гъозтеха, бищун гуани Баратинский вачӀингӀан, Кегерав дани доб-доб армия лъезегӀан, гьазие бачӀуни кумекги, доб Ругъжасезул букӀа, цинги Хиндахъазул букӀа, цинги Кудалисезул букӀа бачӀун кумекги, бачӀин букӀанил дова нухал рукӀанил, дов уже лъун хадуб полностью нухалги къан уже полностью бакӀиро тавнила имамги имамас цадахъ руччайха. Гьаб мегӀер бакку цинги, доб Гъуни мегӀералда данде битӀун гьадинан, доб хӀазрулин турбасан балани кӀиявго чи цад вихьул гьадинан баккуа гъов тушбаби чӀар мегӀергиха. Гьеб мехалъ цинги дов тушбабазул бетӀерги дове вачӀанила, гьесда аскӀо цинги имамас цадахъ цере рукӀун рукӀара батӀи-батӀи наибзабиги рукӀанила, цинги церехъабиги рукӀанила, халкъалда гьоркьоб къадру-къимат бугей Дагъистаналъ гӀадамалги, дозулго гъодинго генералзабиги рукӀанила. Имамас аскӀовги абу буго, цинги къадру-къимат бугей, чӀахӀи-махӀи чагӀазул хутӀа чагӀи рукӀанила, цинги гӀалимчи вукӀана, гьижра гьабун имамас хъвачӀараб Ибрагьим, черкесав вукӀана Ибрагьимин абун, хӀанафи мазгьабалъул чи вукӀанав, кутакаб гӀалимчиги вукӀанав, имамасе вокьулчиги вукӀанав. Цинги гьав гьижра гьабун вачӀарав чи вукӀан гьав, гьавги вукӀан имамас цадахъ гьаниха, гьанир рукӀаразул цо-цо кӀикӀи чагӀи рехсол рукӀани МухӀамадтӀагьир Къарахъес. Хадуги абу буго, гӀалимчи имамас гьижра гьабун вачӀарав Насру Къибириявги, Курагьияв, Курагьин абун, доб лезгинский домухъалъул, доб Юждагъалъул чи вухан гьав, гьавги вукӀанилани, цинги КӀаратӀаса ГъабацӀги вукӀанила, жив хӀалтӀус вахъун вукӀаравха. ХӀакъикъаталда гьав КӀаратӀас гьав ГъабацӀ ккола нилъеца мисал босизе кколей наибзаби гӀемер вугъуха, гъозда гьоркьоса цо наиблъун рикӀкӀин бегьу гьав ГъабацӀги. Щайин амни гьав чи вуго, имамаса цо заманда нилъер гьанир Салатавиялда цо рагъ ккараб мехалъ гьавулев сонгрохъин аб бакӀалъа. Хабар тӀехеда рахунагун, рагъ ккараб бакӀалъа, дова кватӀунинги абун, наиблъун вукӀарав чи имамас абуна, жинцев чи ккур меха бетӀер къотӀичӀун тиларин гьесивин амуха. ДодагӀангицин умарш имам хӀинкъи кьун вукӀана, жиндирго ккар ошибкалда ракӀги бухӀун вачӀун имамас хун тавбуги гьабун, наиблъас вахъан имамас гъо, вахъаниги имамасе дальше хӀалтӀанго. Наиблъас вахъун хадуги простой мурид хӀисабалда, анцӀила вукӀа, нусила вукӀа, гьадинган хӀалтӀанго, хаду цӀисанги лъун имамас гъо наиблъун. Хаду цо жо ккун гъувасги вахъан имамас дов наиблъун. Кин бугонаниги, хӀалтӀи кьолевги имам, бахъулевги имам вукӀан вугониги, исламалъе гӀоло хӀалтӀулев вукӀина, шаригӀаталъе гӀоло, цинги доб чиналъе гӀоло хӀалтӀулев вукӀунгутӀиялъ, гьав чи до конца имам Шамилгун чӀан. Гьелдеги тӀаде, гьасул васаса доб шаригӀаталъ жаниб ккувар жоги гьабун, гьасул вас вукӀана, цӀавар чин, амма доб заман дуйчиха, гъовги тин чӀван вукӀана имамасха. Дов чӀван вугониги, жиндирго вас чӀван вугонаниги, имамги тӀасвищун, шаригӀатги тӀасвищун, имамас аскӀо чӀар чи вукӀан гьав КӀаратӀаса гьав ГъабацӀха. Гьавги вукӀан гьесда аскӀо, цинги ГъабацӀица абуанила гъов переговорщиказде, ГъабацӀица абнила, дов переговорщикал рукӀаралъул уже рачӀин журалха. Цинги гьасул гьаб знаменитый рагӀи гьадинан рехсов вас, дос абнила гъозде: нижер умумуцго абуаниха нуж, гьав гӀурусалха, нужила цинги кӀал гьуина, боцӀи гӀемера, цинги байбихьуда гӀадамазе тӀутӀа гӀемер тӀад раччуварай, цо лъикӀ хъолеб хӀалиха байбихьуда. Ахирадин абунани, цо полностью тӀад раччун чӀолей ракӀа чагӀи ругин нужин абуанила гьев, ГъабацӀил рагӀи бугел гьединабха. Гьединго имамас цадахъ вукӀанила цинги гӀалимчиги, цӀар рагӀараб бахӀарчиги, Къарахъе ХӀажиявин абун, гьевги наиблъас имамас вахъун вукӀана, вахъун вугонаниги, имамас аскӀовги вачӀун дова вукӀана. Хадубги имамас аскӀор рукӀарал чагӀазул ккол кӀиго дибиргиха, кӀиго дибир кколанчи, ГӀандис дибирги кколанчав, ГӀинкъав ХӀажияв вугоанчав ГӀандис дибирин абурчи, доб ЧӀохъаса, цинги кӀиябилги ру Инкачилав дибирин абураха, гьав кӀиявго вукӀана имамас цадахъ. Цинги имамас вацгӀав, дов АхӀулгохӀда чӀван вукӀар дов Бартиханил вас Ибрагьимги вукӀанин гьавгун, цинги Микьикь МуртазагӀалиги, ЧӀикӀас Микьикь МуртазагӀалиги гьавгун вукӀанин. Микьикь МуртазагӀалиги вуха имамасул наиб вукӀар чи вуго, имамас асав гьижра гьабун вачӀара, цинги Микьикьилан цӀарги букӀун мустиха. Имамасул цевего ас нахъа байбихьусан вукӀар гьудулги вугав, цинги имамас Чабаралоялде наиблъун тун вукӀан гьав, дов дагьа гӀодор риччазарун хадуха. Цинги ГӀавухъадги лъун вукӀана гьасав наиблъун. Цинги ГӀавухъад гьав наиблъун мехалъ, гьасда тӀасан рачӀун гӀарзал гӀемерлъан мехалъ, имамас гьав дова наиблъиялъ вахъана. Цинги гьасул букӀар боцӀималги бахъун букӀана имамас, балагьха нуж, жиндирго чин буго, цо бакӀалъ, определённый бакӀалъув, гьанчи вилаяталъув кӀодолъун тун вав чи. Имамаса дос несправедливость гьабун бугинги рагӀун, букӀар букӀинчӀ кин букӀун батанги, дов гӀадамазул доб гӀарзалъухъ гӀенеккун имамас дов вахъунги вуго, дов батанги гьесин хӀалалаб гури, цо пулан боцӀи бахъун вукӀанин абураб гьабалъун имамас усу полностью боцӀиги бахъун, полностью букӀар жуха, кинабго бахъун буго, бугониги, боцӀи бахъаниги, хӀалтӀус вахъаниги, гьав Микьикь МуртазагӀалиги имамго цадахъ чӀун вукӀун вуго. Цинги имам ккун хадув, имамасе кутакада гьанив вукӀанав. Имам ккун хадув, гьав цинги имамасул заманги дова Гъунивги, имамас гьав цо хӀинкъи бугей, тӀаде тушбаби рачӀин бевлъи гӀад бакӀлъ тун вукӀана гьасав, цинги гъов уже имам ккун хадув, Андрееват гочун вукӀанин абу, уже имамасас хадуха кӀудияв чи вукӀана, уже имамго гӀадинан возрасте вукӀар чи вукӀана Микьикь МуртазагӀалиги, цинги дова хванин, дова вукъун вугин абу гьав, Микьикь МуртазагӀалиха. Гьевги гьелгун цадахъ вукӀанила, хадуги МуртазагӀали, ГӀуркӀачӀиса МуртазагӀалиги вукӀанила, гьевги кколего имамасул лъикӀав гьудулги, цинги бахӀарчияв чигиха, гьесул эмен АхӀулгохӀда вукӀар чи вуго имамас цадахъ, цинги имамас гьав мугьажирзабазулги, цинги гъоза тӀад бетӀерлъун тун вукӀар чи вугав, гьав МуртазагӀалиха, ГӀуркӀачӀиса. Цинги имамасе кутака вокьуланил гьав, гьасда жани аманатги букӀанила. Аманат абураб кколанчи цо жо цӀуниха чиясул. БукӀунар бокьа рагӀи бицин, бица рагӀи букӀа, гъоб додин щиб букӀа. Доб цӀуниги букӀанила гьасда жани, гьасда жани цинги шужагӀатги букӀанила. БахӀарчилъи, кутака бахӀарчилъиги букӀанила гьасда жаниха. Цинги имам ккун хадув, гьас дуе Карс абу бакӀалде, доб Турциялъе бакӀал буганчав, дуе ун вукӀан гьав, цинги гьижраги абунха. Хвар заман лъаварин абулуго, дова тӀагӀанин гьасул хабарха. Цинги гьединго цоги чагӀи рукӀан гъураха, цинги Гъурщин абун Сугъралъа гъовги вукӀана, Кудайс ХӀасан вукӀана, чанго чи вукӀана, цӀар рехсечӀониги гьаниха. Общий имамас цадахъ рукӀарал гӀадамавин абулеб буго МухӀаммадтӀагьир Къарахъияса примерно 200 чи вукӀанин. Гьаб къадар рехсолев гьас. Цинги МухӀаммадтӀагьир Къарахъи живго гьанив вукӀинчӀо, Гъунив ккечӀо МухӀаммадтӀагьир Къарахъи живгоха. Но Гъунир рукӀара, цоги цадахъ рукӀар чагӀазул буго, ХӀажи ГӀалил буго воспоминаниеби, цинги МухӀаммад дов чесулги буго, Жамалудин устарасул вас ГӀабдурахӀманилги ру. Дозул доб тӀахьазхан хал абураб мехалъ гьанив ваккулего общий, примерно 332 чи вукӀун вани. Имамас цадахъ рахар чагӀазул 332 чи вукӀун вуго, цинги эздасан именно доб Гъуниб росдал гӀадамазул 247 чи вукӀун вуго, цинги 85 чи вукӀун вуго, гьав муридзабазулги, мугьажирзабазулги дуре рачӀар чагӀазуха. Додан дагь чи вукӀара дова имамас цадахъ. Гьени хадур рехсолбу гьас абу буго, дальше МухӀаммадтӀагьир Къарахъияс бихьинал гурониги руччабиги рукӀан гьени. Иза цадахъа. Леб къадара цадахъ руччабиги рукӀанила, бихьина цадахъ гъо руччаби, дов гамчӀалги раччула, цинги дов мухӀканлъиги гьабула, цӀуниги гьабу рукӀанила, хӀатта жеги аби буго руччабат абунила, нужуц гьаги щайин гьав гамчӀал жо раччулин, доз абунила, жидее гьаб бихьина жо щолеб, гьаб кириги, гьаб ажруги гъазаваталъул жидее къварагӀунарищин амха. Гьениго рехсезе рекъон букӀина гьав ГӀабдурахӀманица бицунаб буго, гьав Жамалудин устарасул вас, гьанчӀ дува жанив вукӀар чи вуго гьав, жинда дил дов уже дов чагӀиги тӀад Гъунир тӀад рахун, доб ахӀи хӀур ккун, даб резина буй мехалъа, жив МухӀаммад Шафил рокъов жанив лъамел жинда Юнус вукӀинчи ханчи, имамасул гӀумер цадахъ вукӀар чи вуго Юнус, ЧӀикӀас Юнус. Юнусил хъизан йикӀан Зайнабин абуха, жиго ислам босара жугьутӀа йикӀав. Жинда Зайнаб ятани абулуго, хъахӀа чалмаги къан, бихьиназул ретӀелги ретӀун ярагъги банха. Жинцавалда къан Зайнаб гьаб щи жин дус ретӀун бихьиназул ретӀелги гьаб жоги. Долъ амни жакъа рагъул къо бугин амха, жакъа гъазаваталъул къо бугин, тушвайгун нахъин ккол къо бугин, жакъа чавазул ретӀелги ретӀун рукӀун гьад къо гурин амха. Гъолгъодинан руччабиги рукӀана гьавгун цадахъ рагъилха. Гьединан гьел рукӀанин абулуго, гъузул цо къокъа, цинги сафар моцӀалъув гьаб 59 годалъуванчи августалъув, август ваккулхаб дуре тӀад рахингӀанха. Щиб бакӀалъан доб цинги цо пулана бакӀалъан, гъафулъа бакӀалъан тӀад раханин абуа, цинги дов тӀад рахар бакӀалъ рукӀана Амирасул МухӀаммадин абун Кудалиса. Наиблъунги цо заманд вукӀар чи вугав, гьав тун вукӀан гъува гӀадамал, долъу букӀар жо бугин, лъед бичӀчӀин гьадин жо гьадин кӀуди плато бугони, дов плато хӀакъикъаталда цӀуниябизги бигьай бакӀа букӀана, Но гъуба буя къадар гӀадамазда кквез кӀолеганас бакӀа букӀинчӀо гъобха. Дов жуго гьав инкачилас абулуго, анчу верставлъун, домелъ верстац рикӀкӀунанха, доб анчу гьаб нилъер доб жо кигӀан доб букӀун лъаларо, дуре нахъе инкани лъабкъого верст букӀанин гъулъулха. Додин кӀудижо букӀана, дов гушин, дов бакӀал цӀунизе гӀумру гӀадамал рукӀинчӀо. Гьелцинги хӀинкъи буге, дов чагӀи тӀад рачӀин бегьуле, цинги апасни гӀадин бакӀалъа дамакъ чагӀи тун рукӀан. Гьав Амирасул МухӀаммадги цода чагӀи анцӀго гьанс гьечӀ чи вукӀан гъува тунха, именно лавуй точки тунха. Гьелцинги гъодин точкаби гӀемер рукӀан гъура. Цамги бакӀа букӀана жиндирго бакӀалги тун, цоязе кумек гьабизе инцин кколи дурасан гӀадамал рачӀин гуха. БакӀал кӀудияб букӀун гӀадамал дагь рукӀунха. Цинги хадув абулуго, гъураса дандоб тӀад рахар мехалъил уже. Гьаниб МухӀаммад Аркъарахъес гьаб къокъ абулун, лъес хӀанчабда хӀатӀида мунги бицин мун. Гьас абулуго, тӀад рахар мехалъил уже, цинги дов киналго росул жаниргӀан къайсканил. Росда тӀаде доб крепосталда тӀад къайсканил. Гьаниб бичӀчӀин конкрет гьадин жуха. Гьас сразу рагъде жубав вуго. Рагъде жубав вуго, ну, рагъ щелдил гьаниб букӀана чамго этап переговоразул букӀанани. Мисалалъе, байбихьудго дов, ну, Николай сардар дуве вачӀар мехалъ, досги абун, дов Алихан вукӀан аварскиха. Дузурахъалъун вукӀарчи вуго, гъо ахӀдана переговорал гьариз давайин амха. Дузиги бокьун букӀинчӀ рагъаби, зуздаги лъав букӀана, рагъги гьабуни, доб халалъани, жидерго патераби цӀикӀкӀун киеги жоги довги хӀинкъун рукӀан рагъаби сирону. Кин бугониги, гӀемер ругониги, серун ккун ругониги, антлъу армия бугониги, дозда ккун букӀана доб Баратинскида ккун букӀун маб жо кӀиабил ахӀуго хӀишин амуха. КӀиабил ахӀуго хӀодо батани, дуваг дузи гӀемер чи гъурулъуха. Дози вообще нилъеясги цӀикӀкӀун къваран мукӀуматил гъозие гъобха. Шайин амни гьанижани бичӀчӀунаб буго имамасда, до конца хойзегӀан имамасги, определённый чагӀадги хойзегӀан рагъиз ракӀад букӀарлъиха. Доз ахӀулбутинги давайин переговоразин ам. Имамас абулеб метер пулан бакӀалъе переговор рачӀан дузде. Гьайсан хабар битӀун, рачӀин вуго хадус къвалъ. Дуве имамас дуве витӀун вуго Гъази МухӀаммадги жиндирго вас. Цинги цадахъ наибзабиги, гьав инкачилав рукӀа, дозулги цинги дов Лазаревги, цинги чагӀиги дозулги рачӀинариха. Хадув ва бицунаб буго, имамас абу буго, уже, имамас абу гъозде, жидее свободный гьанис къватӀирлъиниги кье, хӀежат нухги кье, жиндиги гьав чагӀазе, гьанижани ругӀанс чагӀазе, зирал зиранги гьабугин амха. Гьабугин ам. Гьеб гьединан переговоразул бицунаб буго, тогун ратӀалъулев гъо, хадув жидес дандбалин ам. Гьеб буцо переговорха. Хадув кӀиябизги переговору кколуго, доза, дов Къади МухӀаммадин абучиги, доногъо МухӀаммадин абучиги, гьав кӀарчагӀиги анчи имам Самад рукӀарчагӀи руго, доногъо МухӀаммадги, имам Самад наиб вукӀарчи вуго, уже дозурахалъги ун, доз кӀиябиз дов ритӀулу гьанижаниха кагъатги босун. Доб кагъти нахъсинги уже лебакӀалъ уже кӀиябли переговорав, лъабабли переговорав рукӀа рукӀинчӀел, уже хилаф вугъуба, цо-цо цӀабу цоги нухалъги рукӀани, цо-цо цӀабу лани тӀубани доб. Кин матаниги имамаса дозул хӀал бихьизе, мун дозде гъорлъанги абун, всё равно цо гӀадамазул цо хьвада-чӀвадиялъа, гьаб хъвалжоясги берцин абу лагӀиясги, чиясул хьвада-чӀвадиялъ берцин бихьизабуариха, лъуна бахъунаб жо. Дос витӀу Юнусги, Юнус ванчӀин тетлъала ахӀу гохӀдаги, доза гъорлъ витӀун вукӀа чи ву Юнус. Юнусги витӀу вуго, инкачилавги витӀу вуго гъуве. Нуж а дуре жанирги, нуж дозухъ балагье, дозда ракӀад бугищ, аб переговорал гьаризе ракӀад гьечӀищин амуха. Дов инару дуре жанире цо къодобаги бахъун нахъ рачӀин вуго. Нахъ рачӀаман доз абу вуго, гъобго жвабизе ракӀад бугиназда. АхӀу гохӀда гьабур жвабизе ракӀад бугиназда, рекӀкӀабизе ракӀад бугиназда. Хадув имамас абулуг цинги дузудаб кагътин нахъ хъван битӀулеб буго, нужее гьечӀин, цинги яги нижер давжо тӀурайин, шартӀа тӀурайин, шартӀа тӀурара тичӀони, бахъар ханжарги, цинги къабун ккура доб, лъалинис бахъар ханжарги, цинги хӀадура гъежги гурар гъуждулги руги, нужее тӀокӀжу нужее гьечӀин амуха. Рагъиз ругин абзу. Хадув цо-цо тӀахьад абулеб буго, цоги цо нухалъги, доз чагӀиги ритӀун, цоги цо нухалъги витӀанила, ХӀажи ГӀалин абулчиги чӀохъав вукӀан, ХӀажи ГӀалин абун, гъовго Юнусги. Гъов гъуреги ун нахъа рачӀамалъ уже ХӀажи ГӀали нахъцин ванчӀила. Дов дувагу чӀани дозура хъатлъанха, цинги Юнус вачӀани Юнусе цинги доб кунгутӀи бичӀчӀинабунин. Хадув, гьелдас хадув, жубабу уже тӀад кӀанцӀиха. Гьемихъа жубаб буго атакаби, серунги лъун, рагъал гьарува, гьарува чамго къватги абун, цинги цо сордоялъа гьаб кинабго жо гьаниб къокъ абун тума лаб моменталха. Цо къватинги уже рогьалил гӀужалъин абулуго, гъого хӀантӀар дов чес ГӀабдурахӀманц хъва буго, радав гӀужалъа дов рачӀин ругин, цо ахӀи хӀурги рагӀун, жав рекерал мехалъа Гъази МухӀаммад тун вукӀарахъалъа рачӀин ругинги рагӀун, жав дуре рекарнила, къасир мехги букӀун, бецӀ мехги букӀун, цинги кьвайзги течӀила имамас. Кьвайз течӀила имамас абулеб жо рекӀ батулин дов цинги къалиги кьабугун, на атака уйнадин ураги бачунагун дура гъоркь рагъара кару рукӀун гъоха. Но хӀакъикъаталда дов букӀун гьав русинал рорижоха. Дов данде битӀун дов цехъатлъан тӀад рахуна рукӀун гъов. Тубаги абуха цо, нилъерго яс бихьизабур жо бугин гъоб нухин абун гьединги аби буго. Киматаниги гъов тӀад рахун вугъуре, гъунире. Гъов тӀад рахун вуго, цинги рагъавги гьаругун, рагъавги гьаругун, гьав дандкъал руго, дуре рокъо жанирха. Дура жаниги цинги, дов ГӀабдурахӀманец абуго, жал машгидалъ вутлан мехалъ. Гьанчи рухӀали какил гӀужиш дов букӀарас абу, къалъу какил гӀужиш букӀарали, дов пушка кьванги бачӀун, михӀбала ччани гъов пушкаха. Дов пушка гьитӀина букӀина, дада бортлъиз кӀочӀил, бортлъиз кӀвалай доб жаниги кьван, дов вучинчиги тин чӀван дусха. Додагьинги уже дубе жаниб щун рагъал рукӀан гъура. Гьебмехалъ цинги имамас ракӀалъул руго киналго чагӀи. Гьебмехалъ имамас ракӀалъул руго уже киналго чи, дура крепость жани, дура лобжа жани ругьанчӀо уже. Серунги ккун руго, уже магӀал тӀадги жуги рахун руго, тушбаби рахун руго. Гьаниб абу имамас Имамас киналгоги ракӀалун машгидалъуре. Доси имамаса дов киналго ракӀалеб мехалъ цинги дуваса дуве ворчӀичӀгун, дов машгида жанир дуре жан дов ун мехалъха, дов серун кумел дува гьоркьов хутӀун, дов инкачилав дуе жан ккун гьечӀо. Дувехун ккун вугъав, дувасан дов цинги семьяги бачун, инайинги амну кӀарчи, дува ккозе ккун, хадув тушбабаца, гӀезан заман доси зарагъ абун абухъал бугун хӀантӀарахъ рехъасха. Кин кканиги дура жанир ракӀаран анчи, гьанч абу имамас гьазде. Имамас гьузи вагӀза абу буго. Имамас абу гьузи, давай до конца рагъизе. Жив-жас аскогун абу имамас, давай до конца вагъизе, давай до конца. ВагӀза абу буго. Имамас дов рагъаризару руго гъазаваталъеха, цинги дуза жанир бахӀарчилъи багъаризабу буго. ГӀумуман кинадго абу буго, ле, давай рагъизин абу буго. Хусусан жив-жив чиясги абу буго, цӀарги ахӀун, дусу цӀарги ахӀун. Дос абу буго, жиндирго лъимат абу, дов кӀевго васас дос абу буго. ЦӀар ахӀун дос жив-живас абу буго. Гьав ГӀабдурахӀманец абу цинги, ГӀабдурахӀман дуважан вукӀа чу, гьав досул дурциги ккоанав, Жамалудин устарасул васги ккоанав. ГӀабдурахӀманец абу вуго, гъос абнил дов кӀевго васас тӀад жив-жив цӀар ккунги ахӀа буйлъа васа, рахъхъин абу вас, давайилла до конца рагъизе. Но гъоз уже абу буго, гъору уже горил, давайилла переговорадгӀаги итлъинин абу буго гъоз. Давайил переговорад, пленалъул хабар гьечӀани. Гьеб бичӀчӀин юар, гьеб бичӀчӀин ккун итлъел. Чамги чес абуа, гьа, гъуресерунги ккуна, ниж уже пленалъ инаругунги амбахъун байрахъгун, цо нилъер бихьулел гӀадин букӀунар хъахӀ байрахъи бахъун. Доб жо букӀа жо гуро. Гьаз абу, давайилла кӀалъайзе итлъинха переговорад. Гъос абу, переговорадги итлъинаро, давай до конца рагъизе. Имамас абу жиндир кӀиявго васасде, ле, васавили жиндирха. Нужеца шайиле вас, алжаналъур руги хӀурулгӀинзаби тӀаса щуварай. Гьел нужей гьаб дуниялалъул рокъор руги, гьев нужер дов чиясул, гӀинкъав вукӀана гъов дибирха, дов инхус, дов вакӀалъаса, чӀохъа, дов дибирасулги гӀинкъасулха. Досу ясасдасги, цоясул чӀужу досу ясикӀана, цоясул чӀужу Даниял султан ясикӀана. Гьев кӀиесулг Даниялги гӀинкъасулги ясаздаса нужей лъикӀечӀищил дов алжаналъул хӀурулгӀинзаби? РачӀах до конца рагъизин абу имамас кӀиявго васасда. Жиндиги дилан абу имамаса, жугоги мисаллъи, жиндиги дила, гьав жиндир устарасул, Жамалудин устарасул яс, гьай Загьидатисги жиндий лъикӀечӀищил авжаналъур рукӀине хӀурулгӀинзаби. Рагъиз давайла. Хадув ГӀабдурахӀманица абу жиндехунги усунги амин дос, ле, ГӀабдурахӀманин, жиндир яс ан дусу ясикӀан дусу дуеха. Гьай жиндир ясасдги дуй лъикӀавигинхъо авжаналъуве хӀурулгӀин. Вахъиз давил, рагъиз давайин амуха. Киниги, хал гьадинан ругонаниги, хадуги имамас абнила. Холин абулев имамаса, гьав рагӀиги хъван тунукъ амицани, холин абулев буго, бихьинчин абулев гъоса, гьас абу имамасцин. Нужецила гьаб захӀмалъе ччайилац сабру гьабуаргун буги, уже ахират бакӀалун бугилаб, бихьинчи цо нухалъ гьавулила, цо нухалъги холин. Хадуги абу буго, гьаб хол чарайчӀун букӀин вижо бугила. КигӀан нилъее гьаб хадуб цӀайзабиз бокьанигиха, кигӀан жакъа нилъее нахъ бахъиз бокьаниги жо, гьаб все равно нилъее тӀаде чарайчӀун щез бугила. Цинги имамас далчи абу дозе, нужес нужерго ракӀалги давайлах рацӀцӀадайз гьаб дуниялалъув нилъ ккун вижоса, ракӀ рацӀцӀадайз давайила. Цинги нилъ щайила русунаре, нилъего ахиратад Аллагьас гьаб бакӀал шагьидлъизги шагьидлъун, исламги тӀадегӀан абун, гьадин хвана нилъее Аллагьас кьез буге, ажурат щай нилъ русунаргун буге. Нужецила Аллагьасде тавбу гьабе, нужерго цере аршин мунагьаздаса, шабизе, нуж лабакӀалъан нилъ инсанго шагьадаталда шагьидлъунха, инсанго хвез рукӀинин абун, имамас узи чамго нухалъ гӀазабиял рукӀан имамас узиха. Жив-живасе ккун-ккунги букӀанила, цинги овщиги абукӀанил. Кинигин абул МухӀаммад Аркъарахъеса, дозу цонигиязул, доб доса рагъаризарул жоялде къасд багъаричӀел гъозуха, кӀойчӀел гъоза цо баккичӀел гъозул. Досинги, досие гӀилаби рачун журанила, давайин гьав, дуба гьанчи гьазда цадахъ дозул семьябиги лъидукӀара, семьяби, лъимаби, киналго, доз аби журани, давайин, нилъедго гурхӀуна ратин, гьав лъимадгӀайги гурхӀинин абун журанил доха. Цинги дозда гьоркьо цинги лагъа положениеда. Гьанчи гьав руг уже цо бакӀалъ къан. Мисал, нилъер бичӀчӀи мацӀалъ абни, мегӀерги бахъун буго, цо определённый, цо хъала гӀадин жо теха, доб росал жани дурахъ къануа. Гьебмехалъги дозие бокьун гьечӀо нападать гьаризе. Щай дозда гьебмехалъги лъаб буго дуре тӀад рачӀаниги, жидерго потеряби ккейги гъубкин дозу жидерго рукӀинериха. Доз гьебмехалъги абу буго, переговоралъ зарайин кӀам доз гьоркьо чи хьвадизав вуго. Цинги доза гьоркьо хьвадар чагӀад гьоркьо ккол цинги гъовго Алихан Аварскийги довго Даниял СутӀангиха. Даниял СутӀан кколанчи имамаса гъовго щиб мехалъа гъод кӀодоги гьавулукӀара, цинги жиндирго васасе досу ясги ячара гъодин чи вукӀан дов Даниял СутӀанха. Гъовги гьоркьо хӀалтӀизару Даниял СутӀан цинги жиндирго дурцас аскӀовги ун, Гъази МухӀаммад аскӀовги ун, досде абу доса, дуц абе, дуц абуни дов тамахлъиз бевва, переговорад итлъайн амуха. Кинги переговоразе хӀукму ккун, переговоразе ине хӀукму ккол. Цинги щибизе, гьаз аву цинги переговор итлъин руго, переговоразе ругъузе нилъ хӀежад ритӀиз. ХӀежадги ритӀизе, лаб жан дандрахъар чагӀазе зарал зиян гьабичӀгун, гьав чагӀиги жидер-жидер рукъзахъ рукӀа, жидер-жидер бокьаралъ руссин рукӀа, гьадин чамго условияби рукӀана гьаз рузичӀизарунха. Цинги дальше гьаз дандбал буго. Нага доз нилъ, гьанчи переговоралъ инайчӀеха цадахъ армия, киналго цадахъ инару гьав переговоралде. Нага доз нилъ ратӀали журан ругонани, гьавувинан къунцӀиз ханлъел мацӀалъ абни, гъортлъун, гьадинан къунцӀ довжабизе, лъелъераризе, доза ракӀад кканани рагъабизе вугин лъецин амун къотӀи абулеб ваз. Цинги ярагъ бахъиз жубанани нилъехъа, гьебмехалъги рагъабизе къотӀи абулеб ваз. Ин руго переговоралде, ярагъ бахъанаги, жавгьадна гьоркьосан целый кӀикъого кӀикъванцӀогӀанчи ина мехалъа, доз гьоркьо рачӀун дузу гӀемерчилъи дувавги, гьоркьо рачӀун къунцӀизарисканиги рагъабизин ам. Гьебмехалъ рагъабизе дандбанаса. Цинги гьединги амун къватӀирлъанилав. Гьадин къватӀирлъананиги, гъоз цинги все равно жидерго жо гьабичӀун течӀила гъоз. Гъоз гьадингам рачӀинги рачӀун, къунцӀара гьадингам имам урчӀидан дуехун ккизавуни. Гьоркьоб имамасдги, имамасул армиядги гьоркьо чагӀи ккани дура, сразу дос ккезги арун, цинги Юнусги имамги хутӀан хагъула. Цинги гьас абулев МухӀамматӀагьир Къарахъес хъван буго, гьав дова вукӀинчӀо догьалха, вукӀинчӀо гьас хъван буго, ярагъги гъузухъ босанин хъван буго гьас. Но кинавниги цоги источникат балагьун мехалъ, имамас ярагъ босичӀо, доб цо суртидгицин бихьула, ярагъгун руго полностью кьолонха. Гьелцинги ярагъгун жого хутӀанав, хадув абу буго, гьанчо къунцӀарлъу. Гьав къунцӀана, дов чагӀац къотӀи амукъан кӀанцӀизе. Дов нилъер цевеца МуртазагӀилин абун имамасул дов гьудулги, имамасул дов бахӀарчиги, дос абуна, ле, гӀадамал нилъер къотӀи абун букӀанго рагъизе. Давай рагъизе рахъин руго, давай цо нилъаз нилъер рекӀкӀаб бугин кколин жинайги абун, дов вагъизе вахъин хъин вукӀанила. Ва дов гъабатӀицги, дов Ибрагьимицги абуна, чӀайин цо дальше щиб даккодан вахъунгин амуха. Гьабугин абун, питна гьабугин, гьаб сабаблъун цо жо ккезе рес бугин абун, доз чӀезавунила гъоха. Гьанчо гьас абу жинде бицани, дозул рахъалъан вукӀар дова вукӀар цояса, гьагъабат нага рагъ ккун букӀаранин, дова гӀемерав чи гьав тушбабазул гъуризе рес букӀанин дубанин амуха. Ну, гъов рес бугониги, дов имам жугулъи дуй дова уже цевегӀанги жоги, гьелцинги досда гурхӀун гьаза гьабичӀо, рагъ гьабичӀилаз. Хадувги абу буго, гьанчо гьав унрилъи гъурас, гьав иналъе гӀо щиб? Цо-цо хӀалихьа чагӀи дуба хутӀара, имамасул хутӀара букӀа, рукъусезул хутӀара букӀа, вилаяталъул хутӀара букӀа, доб хӀукуматалъул хутӀа жо талай журани. ХӀатта жеги бицен мун цо-цо чагӀи имамасул заманда наибзабилъун амун цин цӀар рукӀара, дуба букӀара кваниде речӀчӀун, кван бакӀарул рукӀарал тин рукӀани гъорани амаха. Гъодин жоги кумугъу баха. Ну, киматаниги гъобру талай журанил гъоха. Гъоба хутӀара доб боцӀимал букӀа гъоб казнаялъул хутӀа жоха. Исламияб хӀукуматалъул хутӀа тажо талагьанил гъос. Гьас авуцинги, дальше дуба ширкар, дальше нилъер лъалха, переговоровги рукӀан гъура, переговоров заманда гьав кинав гъорч журамелъин авуго, гъура тӀаана, гьанч кинав гъорч журамелъин авуго, МухӀамматӀагьир Къарахъияс дура рукӀанила нилъер рахъалъан дуре аравгиха. Нилъер бичӀчӀи мукӀине. Гьав имамги предатавун аразулги, гьанч доб наибзабазулха, хузул доб чамго доб жо бикьиз бегьуха. Цояв рукӀана, уже урчӀунгутӀиги ккун, вилаятги полностью ун, имамасдасги ун, рокъор докӀун чӀаравги вукӀан гъозулха. Цояв вукӀана, имамас цадахъ рукӀарал, дурешилан, гъунишилан рукӀан. Цояв рукӀан цинги дурехун арагӀичӀгун, дуражаниги рукӀун, дандрагъулелги рукӀан цо-цояха. БатӀи-батӀи букӀан доб къукъа. Ледин жубагъ ван мехалъ дуражани рукӀара, дагь хӀажиги яхӀ-намус хутӀара. Цо къукъа букӀанин дубан абулуго, гъов цинги имам вачӀин вихьар мехалъ, дов нечанил имамасухъа. Доз амнила, жакъа нилъер мисал бугин, об туалеталъха чурукпакалъ бортара къоркъил мисалха. Нилъанч чурун рацӀцӀалъуварин, доб чурукпалъ бортар къоркъил мисал бугин, нилъер, нилъ лучи цо имамасу берза рихьуваралъа сайни ун, гьанис ун лъикӀинги абун, дов цо дагь яхӀ-намус бугел гӀадав дураса имамас рихьичӀечӀун анил. Но гьебго батла, цоги цо интересный жоги гьаниб букӀа жо гургъуб, цоги цо тӀахьид хъвамат гьажо буго, гӀурусда цинги амукъан цо чиха, усул рукӀан лъимал Пазуовила, цинги Шейх МухӀаммадилан абун, гьав чагӀи руго гӀурмиялъ имамас данде рукӀар чагӀи руго. ЧӀикӀас гӀурусда ци вукӀана, гьав гӀурмиялъа эменги лъималги имам Шамил данде рукӀар чагӀи руго. Эмен хвезегӀан эменги лъималги гъоз хъвал буго. Жалил гъоб къвалъ гъура рукӀанила, гьалав кӀевгогиха. Гъоб суртидги руй къагӀида бугъо, жав кӀев гъура рукӀанила, жавила ханжарги бахъун, гъов сардарас аскӀор чӀун рукӀанила, нага имамас рекӀкӀабунани жидер ракӀалда рукӀал имам чӀвайзе. Гъоз гъоб жидерго бахӀарчилъи гӀадинан хъвал бугъозулха. Ну, гъодинавги рукӀан гъура, нилъер Дагъистаниялха. Гьале гьадинан жидехъ букӀара жагьаллъи, жидехъ букӀара магӀсиятги бихьун дураса, жидер мисал бугин жакъа къоркъил мисалин, амма нахъаравги рукӀана, жидеца гӀуруса генераласул, цинги дов сардарасул, досие зарал гьабискани жидец имам чӀвайзуе хӀадур жал рукӀанин абун, жидерго признаниен абун, жидерго жидец хъвара додин чагӀиги рукӀан гъураха. Аллагьас нилъго цӀунеги гьел дин жояса. Цинги хадув абулев вуго, дура рукӀа чагӀи киналго риччанил. Рукъо-рукъо гъоги риччана, цинги имамги, имамасул васги, цинги гъуре, общий дуреги рачана. Кегерин абра, дува дов Барятинский бат дураги рачана. Цинги, ну, дуба букӀа жо бунтед бичӀчӀин кожо. Гьемихалъги гьал ярагъгун рукӀан. Ярагъгунги рукӀана, цинги гӀечӀи тӀаде гӀезе гьав дуре рачӀалъухъа, дозази сайигъатал рукӀа, гӀемер батӀи-батӀи жо дозази кьезги кьуна. Гьазухъас ярагъ босичӀо, плен дуба букӀинчӀо. Доз букӀан, доз рекӀкӀ абун гъо баладинги аб имам ватӀагьавиги гъо жо жидерго жо доз гьабичӀун итак тувар. Нилъер лъал жо буго, гьебго жо бу Юнусица абу жо. Юнусица сразу аммуго дова сал чӀемел, гьез жидерго жо гьабичӀун туварин амуха. Гьединги абун цинги хаду имам, нилъер лъалха, гьаниса имам цинги витӀана дуе, цин Шурав ангъов, Буйнакскаде, хаду гъувасан имамас цадахъ, кидго цадахъ вукӀун вукӀара, доба кӀатлъаса, ЧӀикӀаса ГӀабдулкариминги абун вукӀан имамасул катибха. Хъвадарухъан жилав киналго имамасул рукахтав, пачи киналго гъосул хатӀалъ хъвара гъов вукӀан гъовги, имамасул васги, цинги ХӀажиявги. Гъазиясул, КӀаратӀас Гъазиясул вас ХӀажиявги, цинги Тавушги КӀаратӀаса гьале гьав ритӀана, цинги гъов императоргун дуре рихьизеха. Дов дуреги ана, цинги дос дов кӀодоги гьарун, агъоб кинаб жинте лъала, хӀатта жеги цо-цо чагӀаз данде кколаргъобха, императорас гъодин кӀодо гьавиги жоги, ну, хӀакъикъаталда букӀарулъе доб. Доба хъван буго, император дир дуе жанив ваккун вачӀар мехалъ, дов жиндирго эбелгун ишал дуе вачӀар дура киналго чагӀи чӀун мехалъ, векерги векерун цин живго имамас аскӀовги ун, имамасул, довго щин дов элита букӀунарха гъозул, гъовги жалго тун имамас аскӀовги ун, имамас къочун, имамасе хӀурмат гьабун досин амуха. Цинги дов чагӀаз хъвал чагӀаз цин хъван буго, гьеб жеги букӀа жуголи императораса, гъодинги абун жи простой часе ва бабисха. ХӀакъикъаталда дулъул магӀнаги ккола, имамас абуничӀеха, Аллагьасе рецц бугила, Аллагьасе рецц бугила, чорхол къуват бугӀан мехалъа жиндие рагъиз, данд рагъиз тушбабиги кьура. Чорхол къуват загӀиплъи жувар мехалъ, херлъи жувар мехалъ, гъовго тушбаби жиндие хъулухъабизги тӀамураха. ХӀакъикъаталда гъодин ккезеги канха. Гьедин гьаб цинги Гъази МухӀаммад, долдас хаду Гъази МухӀаммад Дагъистан вачӀана, Гъази МухӀаммад цинги имамас гъоб хъизанги гъубе бачана, дун лъелъагъул Кавугад рукӀана, цинги гьав ГӀабдурахӀманги, ГӀабдурахӀимин абун вукӀана, Жамалудин устарасул кӀевго вас. Гьав кӀевгоги цинги имамасул дурцал рукӀана, гьав кӀевгоги дуреан. Гьанин лъецаб тела, цинги хадусасида цог-цо ичин жубухъан лъер, иншаллагь. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده علي عند حاجتي. صلى الله عليه وسلم. Гьаб Гъуниб мегӀер гӀасиго захӀмат тема бугеб, хӀантлъи Дагъистаниязеги кутакаб захӀмат тема бугеб, жакъа битӀараб бицани чамги светский ин абулей чагӀи, гьалда тӀад играть гьабул темаги бугебха. Урунгоха, гьаб багъаризабулей, цинги пленин цояв ахӀдолей, плен букӀинчӀила щибалги жо букӀани цояв ахӀдолей. Кин бугониги, болжал щвар мехалъа, болжал щвар мехалъа Аллагьас гъолъие сабаб рекъезаруллъуха, гъодин жо буго. ХӀакъикъаталда чамги часть ккезбе ва гьав гъура до конца рагъун рукӀаран щибин амуха. Рагъун рукӀаранин абу жолъул гъуба жо ккола, жакъа букӀин кколхӀал 30 соналъ гъодин рагъги абун, рагъадин ахирал цинги букӀин кколхӀалда къимат гьабизги тӀамун Аллагьас, гъулгъодин хӀасил ккеялъ буго, жакъа нилъер гьадин берцин хӀасил букӀингиха. Ва имам хвезегӀан вагъун вукӀарани, цоги имам дальше вищун вукӀарани, доб кин ккелин те лъалар букӀалъул. Гъулгъуб берцинан бачинги бачун, ахират додинан берцинан доб завершить ккабиз кӀуи, гъулгъуб жуба Аллагьас дуси, именно дуси кьур гьунарха. Гъолъ руччахӀеб жакъа нилъ гьадин берцинги. Аллагьас дузу баракатги шафагӀатги нилъе камуги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.